इंडस्ट्री माय बी आज आपण भला आता काम करेच। सवार सवार बी आज आता आंग चालरे छा, तो आज आता ये ठिकाणा परती ती त्योहार दिकाळेर जो कोशिश करेचा। सिंधु संस्कृति तमेन तो मालम छ, आपण कनायको केव करेचा। आज रो कोनी रे ई गोर जीवन, 8500 साले रो चरिता। संत कोनी रे आपणो सेवालाल महाराज, ये सारी धरती रो ऊ तो सद्गुरु भाया। ओ दाड़े मा सूरा खंडे मा भमियारी मुंडी तोड़न लायो वीरा सूरा धीरा। जो वो जातेर मा एमेले जकोण आपण छा, तो आजकालेरी कोनी, सिंधु संस्कृति ती, सिंधु नागरिकता ती आज लगु देखला तो ई गोरमाटीर मानो पानो कतराई को मोटो छ। और सातेर माई आपण तो आज वो सिंधु संस्कृति री जो हिसाब या आपण वताळाचा आंगेर टीजरे मा। और एलआरजे आपण नायक रतन तो मालम छ, आपण रतन भिया कतराई को इंडस्ट्री आ भकळ आपणेन आ बाबा जे पॉलिटिकल आंग आरेचा, तो ये इंडस्ट्री आ दसेक वर पर काकळोती छ। कतराई करोड़ रुपया सिनेमान आपण घालरे तो पण आपण बोलीन वेसेन वतायेन, तो आपणेन दसे टाकीसेर जाको वेतो वेतो दसे काकळोती हनो बरोबर वेजारीच। जो आपणेन भी अब गोरमाटी मा कतराई को राज चलायन आंग वन जकोण आदमी कतराई को समुद्र धर्मेत भी, सवार सवार आपणेन कतराई आचो सिनेमा आते, आपणेन एक 20-50 टाकीस मळताणी वजेतरा एक गोरमाटी री बोलीन वेसेन इंदुन सेन जतन करेन कतरा काकळोती करेचा को, सवार सिनेमा भी हरेक टांडे पेड़ेन जावणो कन ओ विश्वासे ती काम करेचा। आंग आपण नायक जकोण टीजर बीन और सातेर माई सिंधु संस्कृति सिविलाइजेशनेर बारे माई आपण एक चार असल खबरेर कडी आपण आता देखेन जो छा। आता जयराम सार बी आमेले छ, जो आता आमेले छ पण ये त्योहारेन आज रामलू नायक सार, राजू नायक सार, तिलावत, होता रामपाल, आज आपण जातो सेवालाल सेना ती हरेक मनक्या, वेंकटेश भिया, से आमेले छ। जो येन आपण हरेक मनक्या भेळेन एकिलार ती एक जो एन आंग चलार छ। आंग आपण आज सिंधु संस्कृति जो ए सिविलाइजेशन ती भुलागी जकोण वात रेद, विचार रेद, आज आपण कन्नाती को जतन करलार जकोण बोलीन, वेशेन, भाषान दिकाळेन, जो आसे मनक्या कतराई को आपण जाते वासु काम करा तो, जो जाते मा राज मळच को जकोण वात आपणेन मालम छ जेर घाली। भिया, राजू भिया, आपण ग्वारेवाळ अतरा ओतानो टॉप लेवल काम करेच केतो नानकीच वात कोनी। अरे मंगली बाई, चंद्रा भिया, राजू भिया, हरेक आदमी रास आंदी से आंगळी पर गणेवाळ। पण आज स्कोप छ। बेटा छ पण याडी छ आपणेन, हई रेरेचा आपण। बेस्ट एग्जांपल केणो करे तो। तो आपणेन जरा सिंधु संस्कृति गुरिंची प्रॉपरगा आपणेन वीडियो भी प्ले करेन रेडीगा करे सारेवाळ। ओर बारे मा विचार चालरी छ। और सर, तम कुणसी कांई रतो बी स्माइलेती रो सर। तमार कतराई प्रॉब्लेम रतो, खाली आपण स्माइलेती आपण रिटर्न, आपण स्माइलेती आन्सर। बादा चगरा कतरा रो तो कुणसी याडी अन कुणसी बापू आईने आपणेन। आपण स्माइलेती रिटर्न क्लियर करेवाळ। एग्जांपल सर, म केरो। सिंधु संस्कृति सिविलाइजेशन मा एक गोरमाटीरो, एक तेलुगुरो, हनु चार रच। आपण अतिथुल छ जेर पालती, दी तीनेक जणाती एक, दी तीनेक जणाती एक, आपण एन करामा। आंग अब सिंधु संस्कृति सिविलाइजेशन ते जो अतरा एन आंग चलार जकोण आपण उंदुर हाते परती करामा। जगन्नाथ सारेन, आंग ओर सातेर माई अमर सिंह तिलावत सारेन, AIBSS राजू नायक सार, उंदुर हाते परन ई आंगेर सिंधु संस्कृति री वेजाजेर पच नायक टीजरेन आपण भियाळ अतिथि आमेले जकोण उंदुर पालती ओन करामा। जरा आंग रतन। अब ई सिंधु संस्कृति सिविलाइजेशनेर, तम एर बारे मा टीजर लॉन्च कन केतान तम एतेती हकारा तो ओर बारे मा वो टीजर लॉन्च होच। सिंधु संस्कृति लॉन्च करेरो, म अभिनंदन करूं छूं। अन ई कार्यक्रमेन सफल बणाय सारू, ए संस्कृतिन काड़ताणीन आचो मार्गदर्शन दे सारू जो प्रयत्न कीदे छ नवयुवक बंजारा लोकून, अन ओर साथ ही साथ एक गोरमाटी तक, गोरमाटी सोबत ई संस्कृति रो जो का बेड़ा पार करे सारू, यानी कि संस्कृतिन बचाए रखाड़े सारू, संस्कृतिन आचे ढंगे ती, प्रेमे ती रखाड़े सारू जो प्रयास चालरो छ, जेन म अभिनंदन करूं। ये सिंधु नागरिकता जो सिनेमा काढे छ, ओन लॉन्च करूं कन डिक्लेर करूं छूं। आपण दिटे कांई जो इदे हानो सिंधु संस्कृति जो एर बारे माई आपण बोलीन, आपण वेसेन, इंदुन सेन ना बदलाव जो जतन करे वासु, इंदुन सेन हनु हनु उजियात्रा आपण ये जाते वाते वासु आंग चलायेर जो सेरुम पर बाकी छ। एर सातेर माई आपणेन या चार पांच एक टीजर ट्रेलर छ जेर घाली, एक एकेर बारे मा एक एक बोली बोलणो कन केते। अब जो ई काड़े जकोण एर बारे मा एक 1 मिनट आपण रामबाल भिया, तो आदिवा दिटे का ये टीजरेर बारे मा, एर बारे मा एक 1 मिनट तमन वात करणो कन रामबाल भियान वेदिका पर स्वागत करेच। आज रिलीज करे जेरासु ये कार्यक्रमेन आये जकोण आपण जातेर मोट मोट नायक, ये तेलंगाना राष्ट्रमे, उम्मडी आंध्र प्रदेश राष्ट्रमे बंजारा जातेन ST रिजर्वेशनेन भेळणो कन केतान लड़ाई मारमेले जकोण महानायकुलु अमर सिंह तिलावत सर, आपण पेद्दलु MLC, माजी MLC रामुलु नायक भिया, छ जकोण से वेदिका पर सेन एक नाम नी कजु, प्रति एक भियाउन नाम नामेन सेन स्वागतम पलकतो। आपण कल्चर आज रेर घणो अवसरम छ। संस्कृतिन दाड़ी दाड़ी भूल जायेर परिस्थिति आरी छ। आज थोड़ा आदमी आंग आताणी ये भारत देशे मा छ जकोण गोर बंजारा से एक वेणो, एक गोरेर वातेन, एर कल्चरेन, एर ड्रेसेन, एर वायान, एर पंडगान सेन बचाड़णो कन केताणी थोड़ा आदमी जेर जेर स्थाई मा आज मुणांग आरे छ। अब आज रामुलु भिया कजु आपण रूपे मा कांई कम छेनी। आज भियार वाते माज, आज आची आची मोटी मोटी हीरोइन ती आज आपण छोतरी छ। चिरंजीवी कोनी, चिरंजीवी बेटा ती आज आपण गोरे छोतरा रचे। पण ये सिने रंगेमा आपण वाळ आंग आवणो कन केताणी और दल सेन कतो सिने रंगेमा आपण रेवणो। आज सिंधु नागरिकता लेताणी अबे ताणी सेन सिकाये जकोण आपण छा। आज नेशनल हाईवे कुणसी कोनी तो जना आपण बंजारा बळदे पर नूण वेचते, सामग्री वेचते, तांडेन, गामेन से आज व्यापारं करताणी, व्यापारं सिकाये जकोण आपण छा, आपण गोरे जात छ। पण हनु रांगा रांगा आपण ई कल्चर भूल जारे छा। जेर कारणे ई कल्चरेन रक्षिसणो कन कतो आज रकरकाल सोशल मीडिया छ, यूट्यूब छ, रकरकाल टीवी छ, अजी सेती आचो ई ब्रह्मांडमैन सिनेमा व्यवस्था छ, ए रंगेमा सदा आपण आवणो कन केताणी, आंग आवणो कन केताणी, प्रत्येक आपण गोरे सिनेमा कुण करतोई, प्रत्येक प्रोत्साहिसणो, प्रत्येक या भाई जाताणी सिनेमा देखणो टाकीस। ई गोर जीवन 8500 सालेरो चरिता, संत कोनी रे आपणो सेवालाल महाराज, सारी धरतीरो ऊ तो सद्गुरु भाया कजु। ओ दाड़ेमा आपण तो कना जना केऊज कराचा, जाते वासु काम कीदो ये सेवाभाया, तोन राजा योचये ग्वारु मारे, जेर जको जाते वासु कररेच काम, ये लोकूरी धर्मेन बड़ारे छा हम। आपण कतो जात ईज बरोबर इदे आसी मान, पलटो पलटो ये जारे जेर घाली, आता आपण बिगड़ जारे छा, दूसर काई छेनी। आज हम एकी पर आया कतो, एकी पर आया कतो, तिकन तो डिग्री आहे, आगड़ी आती छा। आजकाल कोई कोनी सिकावेन, सिक मार तो कोनी, आपण दुसरेन सिकावा छा। जेर घाली, आज आपण अतराळा आपण दिटे जेर बारेमा आज नायक टीजर आज आपण रिलीज किदे कोनी तो आंग, ओर बारेमा आज अतरा आपण पच वाते करला। आंगे पछे सिंधु संस्कृति सिविलाइजेशन जो कन्ना ती, अबाल तो आपण दिटे जु ये जाते वासे, वाते वासे, वेश भाषेन जो कते ती कता मरेची गोरमाटीर जात वात काई छ, इंदुन सेने आपणेन ओर बारेमा वताये, ओन भी आज खपता आपण ये वेदिका ती धन्यवाद केते। तो अब एर बारेमा अजेक, एर सिंधु संस्कृति सिविलाइजेशन जो अब दिटे जेर बारेमा अजेक 1 मिनट वाते करनो कन केतान भी AIBSS आपण स्टेट प्रेसिडेंट छ जकोण राजू भियान केरे छा। रत्नेन, उंदुर टीमेन प्रत्येक धन्यवाद। म कांई केलोचु कतो जनरलगा संस्कृति, संप्रदायालु, कल्चर आज आपण आजेर कोनी। राम राम काचा आपण। राम राम काचा पेनाती। आज पोरक्या राम राम आज करे 10-15 वर्ष ती। ई निजमच काय? राम राम, राम राम काचा। एक कोरक्या काल परमेती केते केते कायीको कायीको कदी कायीको राजकीय करे पड़न। पण एक वात, ई टीजर म दिटो, ఒళ్ళు దద్దరిల్లి जो। म जनरलगा सिनेमा चाला कम, कम, कम देखुचु, कनाई को 2 वर्ष, 3 वर्षेक सिनेमा देखुचु। तो जो अब केते हिंदीमा ट्रांसलेशन करते आये, घणो आचो केते कि घणो आचो, घणो आचो, घणो आचो संस्कृति केते आये। अब सिनेमा फुसो देखा पण, अब तो घणो आचो लागी। आयोजक सेन धन्यवाद। उजी एक केर काय कतो, उजी कतो डेवलप वेणु। अबार रामबाल भैया केदो, गवर्नमेंट ऑफ तेलंगाना ती भी काई वेतो तप्पकुंडा वाते गवर्नमेंट ती सब्सिडीस कारण तो, तप्पकुंडा वाते करा, तप्पकुंडा आपण सिनेमान प्रोत्साहित करें तो मुख्यमंत्री ती भी, सिनेमा मिनिस्टर ती भी तप्पकुंडा वाते करने संदर्भ तो धन्यवाद। Thank you very much. Thank you. धन्यवाद सर। तो आज आपण ए तेवारेन असा अतिथि आमेले जकोण रास मनकी छ, जो ओमा आपण अजको मुख्य अतिथि जो, నాయక్ టీజర్ రెడీ పెట్టుకో అన్నా, तो आज ए नायक का जकोण वात आज कारी कारीन बस पीसा घालन मोल लतो उंदुन नायक आवच। जेर सातेर माय आज कुणसी काम करा, आचो काम तो उंदुन नायक नाम आवच। तो नायक का जकोण आपण याड़ीर पेटे माती जलम लेन बार आते खमज आपण नायक का जकोण नामे ती जे आवाचा, कतरा किस्मत रतो नायक नाम छ, हमार सिकवाड़ी ती केऊज कराचा विनोद। आता आमेले छ, बाकीर वाते से आपण ये सिनेमा देखा जेर बाद पच टीजर देखा जना, ओना जेर सातेर माय आज अतरो आपण दिटे ते सिंधु संस्कृति सिविलाइजेशन जयराम सर भिया कथन कथो ये तीन आंगा हम दिटे जना आज घाले जना आपण दिकाळे जो हनु ये आसी ना ये कल्चर जो भी छ इंदुन आपण बचाड़ेन उजी अतरा ईन आपण आंग चलार जो कोशिश करनो। నాయక్ టీజర్ ఏదైతే ఉందో అది రెడీలో పెట్టుకో మిత్రమా। जो आपण ए नायक टीजरे बारेमा, लॉन्च करा, रामलू भिया आपण जातेरो वाघ अता आमेलच, जो हनुज उजी अतरा ओर वाते, ओर हाते परेती टीजर लॉन्च करा जेर आंग। एक 1 मिनट आपण ए अतरा वळा दिटे जकोण टीजर तो तमेन सेन कळगी वियो मार वात, जो जयराम सारेन ओर बारेमा हमारे अत छ जो ए लोकेन तार वड़ी ती भी एक दी सिकवाड़ी उंदुन हमार कारण वाय सोरा घालत उजी ओर बारेमा दी वाते मालम कर लाकन जयराम सारेन वेदिका पर आवणो कन स्वागत कररे छा। अब आपण गोर सिंधु सिविलाइजेशन, गोर सिंधु सभ्यता संस्कृति, येरो टीजर दिटे। ये आपणेन मालम छ कि 3200 सालेर आंगे ती आपण हा समाज वेगवेगळे नामे ती, नाळी नाळी नामे ती ओळखाच। वेदेम केमेले छ पणी, ओर बादेमा जे सम्राट अशोकेर ओर काळेम केमेले छ आपणेन सातवाहन। गुप्तेर काळेम गोर केमेले, श्रेष्ठी केमेले। तो ये नाळी नाळी नाम देर कारण ती आपणो समाज नाळी नाळी समाजेमा विभाग हुओ। समाज तो एकच छ। आज जे आपण अत संस्कृती दिटे, वेशभूषा दिटे, जे आपण अतरी बाई मनक्या याडी भेने जे ड्रेस पेरमेली छ, कपडा पेरमेली छ। ये कपडा लारेरे 3000 साले ती वो पेरमेले छ। आपण लोक एंडे कोनी हेते ते। वो पामडीच का घाली, वो उचेती वो आपण घुंगटोच का घाली, फेट्याच का घाली, चोटलाच का घाली। ये कारण सारू। जयराम पवार आपणे गोर छ। आपण गोर बोली मा मांडेरो जो ओर सपनो काई वेतो ओर बारे मा वाते करेरो छ। तो आते आज आमेले जकोण आपण अतिथि छ, जको आपण भिया कसन कतो, को काई एती आंगा नायक कतो, जो आपण याडी बापा आपण नामे पर होते खमज आपण जीवे पर घडना का जकोण नायक छ, ये आज बोली, ये नायकेर माईज आपण जो आंगा आंगा अजी अतरा गोरेंग गोरवट राजा असो आपण जो कतराई को हरेक एक रंगाले आपणज आंगा ताणू जो जारे छा, हनुज को एक दाड़ वक्ते पर सेवा भाया को जु तो आपण जो गोरेंग गोरवट राजा रो कतराई को दूरेर माई छेनी, ओन भी आपण कमायेन, ओन भी लायेन, रास मनक्या आपण गोळा वेरे छ। जो आत आमेले जकोण आज जातेर वाघ जो रामलू नायक भिया आमेले छ, ओर मुंडेर बोली ती टीजर आपण जो नायक जो लॉन्च करना, हजर बचा हटो तेलुगु भी रच। अब ये आमेले जकोण रामलू नायक भियान वेदिका पर आताणी ओर मुंडे ती आपण नायक सिनेमार जो टीजर लॉन्च करनो कन भी विनंती कररे छा। नायक सिनेमार आज ट्रेलर जो बताए ते, वो टीमेन से धन्यवाद करूँ छू। आपण संस्कृति दाड़ी दाड़ी खतम वेती जारी। म काल तड़प गो एक जाग। मार नाम रामलू नायक छ करन, म इंट्रोड्यूस कीदो एक एयरपोर्ट मा। वो भिया लंबड़वाड़िया र, ओर नाम मन मालम। ओर नाम केये वास्तु 10 मिनट, जात केये वास्तु 10 मिनट गोको। ओ तरस गो, तड़प गो, भाई कन्ना कच करन। और बंजारा छू, म लंबड़वाड़िया छू, मार नाम नायक करन केर परिस्थिति मा छेई। आज आपण जात केवढी जारी? आपण जातेर चालक, पालक, मालक कुण छ? कुण समाळे? आज एक मुसलमान ओर बेटा 4 वर्षेर बेटा ने कुरान दच, बेटा तेरा जीना मरने का यही है, यही कुरान है, करन ऊ ओर बेटान सिखावच। आपण काई सिखा रे छा, घरे मा रिजर्वेशने मा पड़े, दसेक बाई लग लीदे, IAS, IPS बन गे, हमारे सरीक मिनिस्टर बन गे, जातेन भूल जारे छा। आपण जातेन चालक पालक मालक कुण? खतम समझो अभी। कतको हैदराबाद आन पड़े, मोटो बंगला बना लीदे, टीवी मा, बीवी मा खतम वे जारे छा। आज जातेर कोई वाते करेर परिस्थिति मा छेई। जातेर बारे मा आपण वाते कदा करा तो कदा बार पड़ जावा माता करन। ज्यादा से ज्यादा मोट लोग घरे मा डैडी मम्मी करन तेलगु लगाड़ रे छ, वो दसेक भूलन आपणे घरे मा रेता आपणे वाते, आपणे संस्कृति, कनाई दसराव पूजे, आपणे वेस, कनाई सगाई कीदे, गोळ खादे। आज हम बने विया, आज तमार आरक्षणे ती, तमार रिजर्वेशने ती, कलेक्टर बने विया, आज मिनिस्टर बने विया, एमएलए बने विया, एमपी बने विया, पण जात नी रे तो आपण कोई छेई। आज काई काई को बने विया, पण आपणे जातेर चालक पालक मालक तो रेणु नी। आज रामाराव महाराज हमार जातेरो, सेवालाल महाराज हमार जातेरो, आज गुरु गोविंद सिंह हमारो छ। आज हनु केते रेरे छा पण उंदेन दीटे कोनी आपण। आपणे माई ती एक तमारो झंडा, तमार जातेरो डंडा, उन्हां छ पण मोट मोट नायकेन के जारो छू, तमार जातेर झंडा डंडा दजे तम ये कोरक्यार डरेनी। आज ई छ, या प्रसाद ई गोरमाटी रो। उधर गवर्नमेंट आई, एंट्रा मारो, ये देना। आज अन्नपूर्णा स्टुडियो गोरमाटीर छू, कोण देना। आज आपण छेचाबर सिनेमा काढे तो टाकीसे देर परिस्थिति छेई। काल परम कुणको सिनेमा काढे तो म केतो, डीजल डब्बा ले जावो रे बेटन बाळा करन केतो, चार टाकीसे दीने। आज अस परिस्थिति छ। सिनेमा काढा छा, ठीक है, वो काई को टाकीसे देनी, उन्हें नाई देनी। ई आज संस्कृति हम जारी छ, तम समझो तसे। बकायत भाषण देन आयो कोनी। आज कसे भी करो तम करन कतो, जसे का आपण जाते नी, ई करन नी तो जात आती, आती, आती। काल महाराष्ट्र मा मराठा ती सरकार झुकी, सरकार झुकी। आज फक्त एक युनिटी छ। आपणे मा पॉप्युलेशन छ, युनिटी छेई। एती आंग नायक वेते ते, नायके वाते पर चालते ते। आज तांडे मा 10 नायक, 10 लीडर हनु वेगे छ, ओ दसेक तम ई करन से एक जाति छत्री हेट आवणु करन, ई आज सिनेमा जो ई कीदे छ, मन बलाये जेन से धन्यवाद करतो, राम राम करतो। हाँ, तो आपण पाछ आज एक टीजर छ, ओना आपण जीवनलाल भिया भी आमेलो छ, चिवरका ओनी आपण करेर छ जर घाली, ओती आंगा आपण आब जो आत आमेले जकोण चार वाते आपण करनो एर बारे मा, ओजी आपण काई काई जो हक चावणो, ओजी आपण काई काई करा तो आंग चाला छा का जको वात आपण आज बाकी नू छ जर घाली। आता आमेला जो, पण आज एक हफ्ता भी सवार ए तेलंगाना राजेर माई आपण जो लोकेर धर्मेन पर करते, आपण जातेर वातेन इंदन जतन करते, ए धर्मेन आंग चलावणो कन टांडे टांडे मा गुडी बांधरो, बेजी सेवा भायार जो ओ सपनेन पूरो करन आंगार जो गोरमाटी कतराई गो छो, ओमा आंग चालो जो कन केद आपण रामू भिया छ, जो आतेरो तमेन तो मालम छ, वोई सवार परमेदाड़ पेदेशा पूरे करन घणो मोटो देवळ बांध्यावाळो छ, वोन हनुज इटे आपण देखते खमल एक वाघेरो रूप आता आमेलो जकोण आपण भिया भी आमेलो छ, वोनी ऊपर वेदिका पर आवणो कन केरे छा। तो आपण अतिथि आमेले जकोण जीवनलाल भिया, तमे दसे ऊपर वेदिका पर आवणो। महेश भिया, याकूब भिया, लाइट ती दिकारे कोनी, आपण वाला आमेले जकोण दयचेसी ऊपर आवणो। चौधरी वाला या त्योहारेन सारी मलकेन दिकालरे जकोण आपण टीवी पेपर वाला भी आमेले छ, 70 सीनु लाइव घाल मेले छ। ओके, देखो बंजारा, आज रासमन क्या भकड़ा आमेले छ, तम से उठ चलो। माइक से विनोद भिया आता है। अच्छा, ओके, ओके। जय सेवालाल। जय सेवालाल। जय सेवालाल। जय सेवालाल। जय सेवालाल। नरेश, वन फोटो। अरे। दिलावर साहब डाल दिए तो सब डाल दिए। डायरेक्टर साहब, थोड़ा आगे। आप डाल। जय सेवालाल। भिया, महाराष्ट्र नाईक आजो, आजो। अरे, अगर प्रोडक्ट छान असेल, कॅन्डल सर। दिया जाता। और कम देना सर। तो सिनेमा हीरो हीरोइन को। जय सेवालाल। जय सेवालाल। जय सेवालाल। जय सेवालाल। जय सेवालाल। जय सेवालाल। एक इज्जत, हाँ, विनोद भिया। से उभर जावो, सबसे उभर जावो। आपण गोर भाईपणानो से उभर जावो। आणि माथे पर दस्ती रुमाल काय रतो लो। रखिए भैया। हाँ। से हात जोड़ीन उभर जाओ। आवनी सेवाभायार अरदास करा। जय जय बापू सेवा भाया, कुळी तराय वाळो, लदणी झुलाय वाळो, जग तारण जग कारण करे वाळो, कोरु गोरुर तू सेवा भाया, सेर पर रेद हर घड़ी छाया, सेना लाडे प्रेमेती संभाळे वाळो, सरणी मा आयेवाळेर तू आसरो, लड़ पड़ो तो करना को पसारो, स्वतान स्वतार वळख कराय वाळो, गोरु मा जलम लिदो पोर्या तारा, याडी धर्मणी भीमा नायकरो छोरा, स्वाभिमानी रतु सेन सीख दे वाळो, आगे पाचेरो विचार करे वाळो, अगल बगल देन धरायो, सीख देतो सारी मलक फरे वाळो, कोई केती कमी छे एकच गुण जतायो, जाणे छाणेरो सीख बतायो। गोरुन गोर केरारो, गोरुन केसूला नाई मोरारो, मुओ मलक सर्जित करेरो, हरो भरो करेरो बिड़ो तू उठायो। हे मार वीर वीरालो सेवा भाया, आज कोणा नायक मूवीर टीजर लॉन्च वेरी छ, उन्नो टीमेन हरो भरो रकाड़ीस, गोरुन जते लुगणी गोर छ, उन्नो हर कामे माई उन्नो यश दीस, मारे अरजून कारमण सावण, बकड़ी वरन जीत सोया रकाड़ीस, रूडी रूडी आजो सेवा भाया, रूडी रूडी आजो बापू, रूडी रूडी आजो। बोलो सतगुरु सेवालाल महाराज की जय। बोलो मरियामा माई की जय। ओके सर, ये रामदास भैया, आपण एक एक मिनिट बोलाना का जर पाच, आपण आज जसे कि टीजर छवती नांग, आपण काय बाकी ये करा। मार तो ध्यान से आपण ने, हाँ, खतराई वाला बातें करतो। चलो, जाजर घाली, चलो, आपण अबे रास घणो वेळा आज ने ये जारी जर घाली, पछे आपण आता आमले जकोण रास मन की अच्छा जोर सातर माई, पछे आतिरो आपण ने टीजर दिटे गोर सातर माई जे दी, तेलुगु जो हिंदी अजे दिटने बाकी छे आपणे ने, वो पचा आपण एक एक वाते करला जर पच वन करा। जो आंग ए ठिकाणे पर आज आमेल। सो, मार भाई बहनो, आज अत सिनेमारी प्रोग्राम मा आयो तो सिनेमा कन कजको जरा मन्ना ज्यादा ढई छ जको व्यवहार छे। तमने मालम छ को छेनी को, जरा क्वारी क्वारी री ज्यादा सिनेमा काड मेलो छु, कडा मेलो छु, जरा मोटी मोटी। दिखाय कोनी म कती, दिखावनी सदा। पण अबाला ई छोरा आपणो वाल्मीकि के? हाँ, वाल्मीकि को जो उ करेक्ट वात छ। तम काई के तो राजू भैया, ये गोरे ने थिएटर देरे कोनी वगैरह कन के तू कतले जावस्ती काम वे वाळो छे। ई छोरा को जको वात करेक्ट छ। दी चीजें चावणो एमा, आपण जारे जको कमर्शियल सिनेमा मा। कमर्शियल सिनेमा मा तोने थिएटर फुकटे मा मळेनी। पिसा दा तो मळच। पिसा देन थिएटर लेणो, तू पिसा दस तो मोत कन केन कोई थिएटर वाळो काई कन करच। तू पिसा द, चीज ले। व्यापारेरी बात छे। अन दुसरा बात काई छ कतो ओमा उ छोरा को जू जरा क्वालिटी घण मोटो रेणो। क्वालिटी भी आवणो ओमा। तो क्वालिटी री वाते करूं तो आजकालेरी दाड़ू मा थोड़ा मने आपण गोरेरी जातेर जो टेक्नीशियंस आज आरे छ, म्यूजिक डायरेक्टर्स केल्या, मग रतन नायक ना, रतन एवढी आणि बेटा, रतन। म रतनेन एक म्यूजिक डायरेक्टर तौरे पर जाणूचु। आज एक फुल फ्लेज्ड डायरेक्टर एमा परिणाम कीधो छे, घणा आच वात। म्यूजिक डायरेक्टर तौरे पर जब जाणो छू म, he is a very good technician. इवन आपणो, थोड़े आपण डायरेक्टर्स वगैरह राठोड़ी ऐसे बेटे छ एटा। घण मोटे टेक्नीशियंस रास दिखारे छ आजकाल। रेख्या मालम मन, रेख्या को, कतो आपण घण आच्छे आच्छे टेक्नीशियंस आजकाल तमेन जी दिखाय कोनती है। 10 वर्षेर हेट ज इंदर काम दे मेलो छू म। 10 वर्षेर हेट कदा मार प्रोजेक्ट। वो दाड़ू मा 10 वर्षेर हेट, आपणो एक म्यूजिक डायरेक्टरेन 40 लाख देन काम करायो छू म। एकज म्यूजिक डायरेक्टरेन। तो असी क्वालिटी वाळ आपण छ, आज 2 करोड़ लेरो छ ऊ। नाम लेरो कोनी म, आयो तो लेतो तो। तो हनु म्यूजिक एमा आच्छे टेक्नीशियंस है, डायरेक्टर्स है, एक्टर्स है, एक्ट्रेसेस है, एंकर्स है, सिंगर्स है, से आरे छ आजकाल। तो एमा म काई केरो छु कतो अब आरी जे प्रोजेक्ट्से मा जरा ये चीजा पर थोड़ा सा वैल्यूज, थोड़ा सा वो प्रोफेशनलिज्म लारे छ। म रामाबोर पिक्चरेमा सदा दिटो तो, रेखे वाळरू मूवी मा सदा दिटो तो। घणा आचो कतो टेकिंग वैल्यूज कत करा रच कोनी। एक सिनेमा मा जावा चा आपण, सिनेमा मा जाई जान काई कन दिटे रे ई सिनेमा कन कजु कोनी लागणो सर। काई को जो, दिलावर साहब कन सिनेमा देखो छो का? बराबर देख लो जरा। सपोर्ट करना आपणी। तो आजकाल कतो it is a very demanding field. पक्को डिमांडिंग फील्ड। कुंकन जरावळा केनी 5 मिनट कुणसी कते तार फोने मा कोई एक वीडियो देखणो है वगैरह कन केन कतो टाइम छेनी पब्लिके ढई। 5 मिनटेर वीडियो ओपन करन कुण देखच? तू 2-2.5 घंटा मन बेसाड़ दी, बेसाड़न एक बकवास सिनेमा दिकाळू छु करन के तो मार ढई टाइम छ? केरी ढई छ? ग्वारे ढई छेनी, ग्वारे ढई छ। तो तम वो 2.5 घंटा मन्ने सोचेरी काम पड़स है। मार सोच बढ़ावणो तम, मार सोच बढ़ावणो, मन्ने रवाणो, मन्ने हसाणो, इसे करनो। नवरस साल, अब वाला 24 क्राफ्ट्स कन को तो देखो, all the 24 crafts are seen in a full-fledged movie. When you are going for a commercial movie, it has to be a complete display of the 24 crafts and you have to make me happy, cry, dismay and everything. एसे दिखाणो। हनु पूर्ण 360 डिग्री मा आजकाल करेरी कोशिश करे छे, एसी पर घणा स्वास। That is why I appreciate your work. एंड एमा जो छे, अजी थोड़ा काम बाकी छे जेती, मा केमल तो को सपोर्ट करू छु, I will be there with you. All the best. अरे अब नाम आई छे नायक केरी, ओ पर एक दी वाते कह दूँ छु। सिनेमा टाइटल छे नायक। मा भाला वात शुरू करे रही काई को, देशेरे नायकेन प्रणाम कीधो, आता आपणार राष्ट्रेर नायकेन प्रणाम कीधो। स्टेट एमा कुणसी की इंडिया मा एक टोटल इंडिया वड़े ती ऑल इंडिया बंजारा सेवा संघ को एक मोटा ऑर्गनाइजेशन छे। वोन आपण मोटा ऑर्गनाइजेशन घाल लेन, वो मा आपण देशे मार छे को एक प्रेसिडेंट कर लेन, तो वो देशे सारे रे ग्वारेन नायक वो। ई नायक कारभारी व्यवस्था मा आपण नायक केन केला छा को, वो नायकेरी वात आपण माननो। ई आंगे आपण मने मा एकज పట్టుదల रेणु आपण सेन। अबे आपण जातेन, आपण से केरे चा, आपण एक जात, एक वात कन किया बात। ओ सिनेमा। पण आपण सेन मालम एक जात, एक वात, నిజంగా आपण आत्मान పరీక్షించులో कतरा जना हनु रेरे च यूनिटी గా। चेई। అంటే నేను చూసినది म देखो जको केरोचु। आयम सॉरी, నేనేమన్నా తప్పు మాట్లాడితే, కానీ నాకు అనిపించింది చెప్తున్నా ఇక్కడ. నిజంగా यूनिटी कन रतो, एक जात एक बात कन तू गोदावरी सिनेमा तो दिखाळस तो, आदेन आपण डिप्युटी सीएम కూడా आपण राचा, आपण एक मुस्लिम पार्टी को घाल मेले चुको, आपण स्वतः पार्टी रेता, आपण पावर कर सकाचा। पण कत लैकिंग छे, लैकिंग कत छे। ఎక్కడ గ్యాప్ ఉంది, ఎక్కడ స్వార్థం పెరుగుతుంది, ఎందుకు స్వార్థం పెరుగుతుంది, से నిజాయితీగా कसेन ఆలోచించడం कोनी। చెప్పడానికి आपण से केले रेचा हनु करनो, आपण एक रेणो, एक रेणो। पण వస్తే ఏకతాటిగా आरे कोनी आपण। सो काई छ कतो, अब ई सिनेमा कतरा కష్టపడ तानी काडणो कतो मन मालम। एक सिनेमान काडणो कतो 100 పెళ్లిళ్ళు చేయొచ్చు కానీ సినిమా చేయడం అంత కష్టం. నేను చూసిన దగ్గర నుంచి. అంత ఘోరంగా ఉంటది సినిమా తీయాలంటే. అలా తీసి మన రతన్ अतरा स्टेजेन लायो च कतो नॉट ए जोक, మనందరం కూడా. నా దగ్గర मार ढै आयो। तो कर भिया, मन सपोर्ट कर भिया केतानी। म एकच को जरा मन अबे डिविएशन जरा चु, म पॉलिटिक्स या फररो चु। तो टाइम दे सकुनी, मार ढै एक दी तीन प्रोजेक्ट ऑलरेडी పెద్ద प्रोजेक्ट प्लान करतानी रखमेलो चु म। डेफिनेट గా ఒకవేళ टाइम रतो అప్పుడు म कंटिन्यू करुचु తర్వాత. अब इमीडिएट గా 3 महीना तो మాత్రం म कर सकुनी केतानी म एन को। बट डेफिनेट గా इसे कहन केरोचु कतो, एक कसी रा కాబట్టి म आजन केरी सपोर्ट न रजु, म सिनेमा काडोचु। मार సొంతంగా मार बिज़नेस घाल मेलो चु। जय सेवालाल, जय मेरामा याड़ी। नायक सिनेमा आज टीजर लॉन्च ईजे ఈ సందర్భంగా ఈ సమావేశం आये जेन ముఖ్య నాయకులు, జాతి ఆణిముత్యాలు, अत मंचे पर से बैठे रेच, मार मुनाग स जे, मार भाई लोगेन सेन, तमेन सेन नामे नामे ती राम राम केरोचु, जय सेवालाल। చాలా అద్భుతమైనటువంటి ఘట్టం. आज देखो, आज बैठे जकोन రాజకీయ నాయకులు स, రాజకీయ రంగమే ప్రవేశం गलमेरे चा ये जातेवाळ। अनु ఉద్యోగ రంగమే సదా ప్రవేశం स आपणेन కాస్తో కూస్తో. కానీ సినిమా రంగం चेनी, సినిమా యొక్క బాధలు ఆ 24 క్రాఫ్ట్ టేప్ రే एकेक लारा देकतो చాలా అంటే వర్ణించలేనటువంటి బాధలు సినిమా बार आंच కాబట్టి దయచేసి సినిమా वाळेन ऊ రకంగా ముందుకు లేజావడం, సినిమా నటీనటులుగా आज आपणेन ए डायसे पर बेसेर అదృష్టము आपणेन आई కాబట్టి एर बार चाలా మంది పెద్దోళ్ళు పూజలు రాసాజ్మిచ, ए सिनेमार बार तमार సలహాలు సూచనలు हमवाळेन सेन देवणो केतानी तमेन सेन మనవి करतो यो, ఈ అవకాశం दिने जन तमेन सेन नामे नामे ती धन्यवाद केतो यो। जय सेवालाल। थैंक यू। थोड़ा धन्यवाद। 40 सेकंड आज। देवे न घाटा न जीतो आपणो हाथीराम। बालाजी देवे ती पासा रमो हाथीराम। देवे न घाटा न जीतो आपणो हाथीराम। वही तो गारे रो लड़का भी अरे ज्ञानी गोर। देवे न घाटा न देवळ भंदायो सवाहात। हिकेरी बळे ती बापू कीनो चाहिम तेरी बात। गारे मा गोरा हूँ के लो नंगारा रे साई रात। बालाजी देवे ती पासा रमो हाथीराम। देवे न घाटा न जीतो आपणो हाथीराम। कबड्डी मोट जात छ, तो आपण विचार करणो पड़ छ। आपण भिया आपण चुचा पर सिनेमा हॉल एवढा बडो मोटो सिनेमा काढ छ। जय सेवालाल। वेदिका बेटे जेन, आपण जातेर मुद्दू बिड्डल सेन नामे नामेन राम राम। आज नायक सिनेमा टीजर रिलीज आये जेन, ముఖ్య అతిథులైన वेदिका मना बेटे जेन सेन नामे नामे राम राम केतो हुवो ए सिनेमा काढे जेन रतन भिया वारी टीमेन మనస్ఫూర్తిగా ధన్యవాదాలు केरो छूं। आज वो कतराईको वेलाती सिनेमा काढ मेले छ। उंदुन కష్టానికి ఫలితం रेणो करन कतो, आपण से भळताणन చేదోడు వాదోడుగా उंदुन सपोर्टिंग रेते हुए ए सिनेमान आपण गामूमा, तांडूमा, खेडामा सेन सिनेमा देखेर प्रयत्न करणो। అందులో భాగంగా म बी काईं अवकाशम आव तो कुणसी मार एरिया, मार रंगारेड्डी जिल्ला, वो जिल्लामा कुणसी बी एक थिएटर आव तो, वन डे शो पूरो मार, वो शो एक थिएटर वन डे मा काईं बी लागे जाय, म आपण गोर भाईन से फ्री का दिखा प्रयत्न करू छूं करन केतो हुवो सेलू लेरो छूं। धन्यवाद। थैंक यू, थैंक यू भिया। एती आंग बी कतराईको दिखाड़े जो रामबाल भिया, एती आंग तम सिनेमागलेना दुःखेती धन काढरीच। भारत देश रो बंजारा, हीरा मोती रो नजारा, All India जागो बंजारा, तम मारो रनंगारा, तम मारो रनंगारा, तम मारो रनंगारा, तम मारो रनंगारा। जय सेवालाल। Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. तो आज नायक सिनेमार बारेमा जो आपण उज्जी दूसरी वाते आपण करेरो जो ई छ। कसन कतो पेटर कागळेती रासद छ पण, आपण सगाई कीदे चावजे छारिन काईं वाया कीदे कोनती, कतो टीजर अच्छा जी, सिनेमा तणवाजना बाकीर वाते एज वेदिका परती आजी बोलणो। तो आपण रुडावत भियान बी एक 1 मिनट वात करणो करन केरो छूं। वेदिका पर से పెద్దలున सेन, तमन सेन, जो नायक टीजर रिलीज जो आये सो सेन मारोडेती नमस्कार, राम राम। आज अभी तांई जो जतरा आदमी वाते कीदे स, केते आये स कि बंजारा समाज संस्कृति कुमंत्र छिपरी स, ओन खूब बचाए सारू करणो। अन जो सिने फील्डेम स कलाकार, उनुन सेन को सपोर्ट करणो, हनू केते आये स। ठीक स, एकज वात स कि अतरा धैर्य करताणेन फील्डेम आताणेन जो काम कररे स, डायरेक्टर, प्रोड्यूसर, एक्टर्स, सिंगर्स, इनुन सेन बी प्रोत्साहन छे। तो अबे तांई जो केते आये, जो राजकीयेम स, जो ब्यूरोक्रेट्स स आपणे बंजारामा, ई से एक मना वेताणेन, वाते करताणेन, तेलंगाणामा रे दा, आंध्रामा रे दा, कर्नाटकामा रे दा, ये गवर्नमेंट रिक्वेस्ट करताणेन इनुन कुण तरीकाती करणो। कजकोण, ऑल इंडिया बंजारा सेवा संघ జాతీయ అధ్యక్షుడు अमर सिंग तिलावत जी, अन राजू नायक साब स स्टेट प्रेसिडेंट, ए से एरे पर ध्यान देताणी सपोर्ट करणो। अन मारोडेती, मार प्रॉपर महबूबनगर स, म टीआरएच स्टेट प्रेसिडेंट सूं। महबूबनगरमा ये नायक जो सिनेमा स, वो सिनेमा जो रामू नायक जी को रंगारेड्डी जिल्लामा, महबूबनगरमा बी एक थिएटरमा एक वन डे शो पूरो आपणे बंजारा जातेमा समय ज्यादा छे, जो ये अवकाशम दीने जो प्रोड्यूसर सर रतन सिंग जी, उनुन सेन धन्यवाद केतो। जय सेवालाल। धन्यवाद सर। तो हनू हिम्मत देणो पड़े छ, मौका देणो पड़े छ, धोखा नहीं देणो पड़े छ। जर घाली आचो मती करे जाय, आपणेन भला न करणो। काईं के छे? अब मार थापड़ी। चलो, मिलन भिया, आखिर में जो चौहान भियान एक बोली बोलणो करन विनती करो। सेन राम राम। అందరికీ నమస్కారం. వేదికను అలంకరించిన పెద్దలందరికీ. सेन तेलुगु आवच, చాలా మనకి తెలుగు వాళ్ళు आ मेले, फर्स्ट ती से आपण वातेज करे कोनी तेलुगु वाते दे कोनी। जरा तेलुगुमा बी करूं, आपण वाते बी करूं। పాపం వాళ్ళకు కూడా అర్థం కావాలి కదా. అందరికీ నమస్కారం. सेन राम राम। आये जेन मोटो लेजेंडरी सेन राम राम केरो छूं सर। వచ్చిన డైరెక్టర్లు పెద్దలకు, పెద్ద పెద్ద డైరెక్టర్లు, పెద్ద పెద్ద ప్రొడ్యూసర్లు, లెజెండరీ ఆర్టిస్టులు అందరు ఇక్కడ ఉన్నారు. ఒకటే చెప్పదలుచుకున్నా, బంజారా జాతి సినిమాలో కూడా నెంబర్ 1 అని అనిపించుకోవాలి. అలా ఇక్కడ అందరూ మనకు చాలా మందికి తెలియదు, బంజారాలో ద నెంబర్ 1 ఆర్టిస్టులు ఉన్నారు, ద నెంబర్ 1 డైరెక్టర్లు ఉన్నారు. ఇలాగే తెలుగు సినిమాలు, హిందీ సినిమాలు ఎలా వెళ్తున్నాయో, ఫ్యూచర్లో బంజారా సినిమా కూడా నెంబర్ 1గా ఎదగాలని కోరుకుంటున్నాను. దానికి అందరూ సహకరించాలి. ఈ సినిమా తీసినటువంటి నాయక్ మూవీ డైరెక్టర్ రతన్ నాయక్ గారు చాలా బాగా తీశారు. చాలా కష్టపడి సినిమా తీయడం జరిగింది. ఇందులో చాలా మంది యాక్టింగ్ చేశారు. ఇంకా షూటింగ్ చాలా బ్యాలెన్స్ ఉంది. से नायक मूवी ने सपोर्ट करनो, रतन नायक ने सपोर्ट करनो, से गोरू ने सपोर्ट करनो कन मैं विनती कररो छूं। जय सेवालाल, नमस्ते। सेन राम राम, म छूं बाबू तमार वाल्मीकि। अत आयेजे आपण गोरू, आपण से పెద్దవాళ్ళందరికీ, ఇచ్చిన एकच मिनिट एमा से पेरु पेरुना केणु कतो कष्टम। आपण नायक सार, నా ఆప్తుడు, మా గురువు గారు. సో వచ్చిన పెద్దవాళ్ళందరికీ రామ్ రామ్. सो नायक एमा मन कुणी दिकारे कोनी, एक रतन नायक दिकारो छ। द पवर ऑफ बंजारा और टैगलाइन घाल मेलो छ, वो पवर से रतन नायक एमा दिकारो छ। तो बाबू भाइयो, तमेन से एक नानकीस विनती छ, इंक्लूडिंग आपणो एंकर एती साहा। काई छ कतो, कष्टपडन से वन कररे छा आज मोटे फिया से केच कष्टपडरे छा छुचा पर लपण आंगे ले जाणो जरूरी छ। तो बराबर हबार नायक साब कोजू गवर्नमेंट एती सपोर्ट इम्पोर्टेंट ऐज वेल। The movie which we are doing, आपण काई तो कररे छां को, ओमा क्वालिटी न रेताळी कुणी थिएटरलु देनी। This is technical problem which we have. म तमेन ये सभा विनती ती कररो छूं, ये सिनेमा मा छणोस क्वालिटी गणका सेवन मेंटेन करिये केले। आज बंजारा समाजेर जो आउटपुट आरे छ, सेवन ये अब नायक सिनेमार क्वालिटी गणका मेंटेन करतो, हबार नायक साब केजू थिएटर देन Telugu cinema industry is always welcome. आपणे सेन वेलकम करेने सिद्धम छ, क्वालिटी सिनेमा काढा। क्वालिटी गारा, एंड वो क्वालिटी जो भाषा प्रयुक्तम, आजकल नायक साब तमार समक्ष मा केरो छूं, कुणी नाणकी करिये, मोटी करिये, काई वीडियो करिये, जेमा आपण एक शब्दम वाडां छां, द डायलॉग्स, जो वाते वाडां छां, लिरिक्स वाडां छां, वो that must be very clear, एंकर साब। ओके, वो वाते केले, आपण करां जाणो एक एक वाते, एक एक बाण मिरचू जावणो। सो, जना डेफिनेटली आपण सारू, आपण इंडस्ट्री, आपण विलन साब कोजू, definitely we will be the one among all the industries. Thank you so much, anchor garu. Thank you. करून सीखवाड़ी देणो करून विनती करे छ। आपण राजा भोजे सभामा, नायके ट्रेलर रिलीजेन आयेजे पेद्दलु नायक साब सेने, सजे बाई, भाई, ब्रदर्स सेने, पेरु पेरुना राम राम केतू। म आज एडिशनल एसपी रामदास गा आयो कोनी, लंबाडोळ्ळ रामदास गा आयो कोनी मनिम। जाति एक वेगा, काबट्टी सेवालाल महाराज एकस्को जाति एक वे जाए तो कोर से भटक जाए को। यूनिटी चावणो, यूनिटी आव तो आपण थिएटरला आपण ऑटोमेटिक धासन आपण आवच है। फर्स्ट यूनिटी वेणो कन मार विनती करतो, आज ముఖ్యంగా తమ్ముడు రతన్ आपण जाति रत्नम छ। ओर पोडवेल जोगड చదువుకొని సంస్కారం ఇంపార్టెంట్. ओर लिरिक या एक एक ఆణిముత్యాలు, అణగారిన సత్యాలు, నేటికీ నడుస్తున్న నిత్య కృత్యాలు, ఈ రతన్ గారి డైలాగ్స్ వెరీ వెరీ. అది నేను ఆ భాషలో ఉన్న పట్టు చూశాను. అదేవిధంగా ఆ సినిమాలో పాపం గత వారమే జరగాల్సిన కార్యక్రమము దయచేసి వాళ్ళ తల్లి గారు అకాల మరణం చెందటం వల్ల ఆ అమ్మ, ఆ తల్లి పుణ్యలోకాలు ప్రాప్తించాలని, ఆమె ఏ లోకంలో ఉన్నా ఆత్మ శాంతి జరగాలని, సద్గతి జరగాలని మేము అంతా నీకు ధైర్యం చెప్తున్నాము. తల్లి ఇక్కడే, ఆమె ఆత్మ ఇక్కడే ఉండి నీ నాయక్ సినిమాను సెన్సేషనల్ న్యూస్ గా తమ తర్వాత మన అంతకుముందు మన బంజారా జాతిలోనే ఒక నాయక్ అనేది ఒక పేరు సింబాలిక్ గా మిగిలిపోతదని, ఒక పోరాట సైనికులుగా ప్రతి ఒక్కడు బంజారా జాతి కోసం से आपण पाटु पडणो कन, आपण से मोरल गा सपोर्ट అయ్యే రతనం జడగన रतन टीम सेने పేరు పేరున సక్సెస్ఫుల్ గాను అవసరమైతే ये सिनेमा म मन एक पात्र दूं कन को छ, తప్పకుండా म ये सिनेमान ముందుకు मा मार व्यूस दाव, मार पंच डायलॉग्स दाव, मरि एडोकन म कोरलेसू, ఈ అవకాశం పెద్దలు सेने। అందులో ముఖ్యంగా అతను जीवनलाल भनोई साब छ, वो काई रेवेन्यू छ,